Nowe nawor wa, wa, wa. An wene yogondak yurak nogo ti, nir wulogwe yogondak Papua mendek. Papua mendek yogondak nir men social media ekorik ari, YouTube ekorik a, Facebook ekorik a, ap owi wandak. Nit nogo nir bamban o maluk eke wandak nir o Papua time wulogwe ninorewi Ande kenok nogo warik nogo wandak ene igin warak nam we mbanggarak. Ninawi ninalik ariyak o ipunuk ira kwenok, ino ndi nina nirando omonok we, omonok lonet nir nina ninalik ariyak o nduk nino mba ni yorak kai kwenok, eno ba yogondak an mbake lonet ti wonogwe ti. Ninawi ninalik ariyak o nduk yo ku wonogwe mendek ira ndi imbu. Nena ira akumi inom me ine iginorak wolo neti ino inoriyak nogo we. Togop werogop ariro we nikori o maluk nogo yare. Togop me ndi an yogondak ti yir wulogwe kir YouTube rogo ta genong. YouTube time yogondak inogora kwe ya indawe wa kwe ya ata tu unogwe ya wulogwe Ande kenok unu we ti ene igin warak kenok. Ene igin warak ene igin pro ya nogo. Inu kumbana, inu kumbana ko yogondak ira video ira kame kenok ti ti ira kamera nogo Ande ken time men wulogwe ti inda we warik nogo we ya. Ira ira o menon we non. We ingga me o ira unu wari ta pirare. O Mulia nogo wari nogo, o Ilaga nogo wari nogo. Ndi on men yuma buru nogo wari nogo. Wulogwe wandak bo wari. Ti nogo ti wandak anki kege lonet nogo ti ror. Nir wulogwe yogondak ni togoti mban oni pui. Nogo ti irogop wene irogop wunage eke. O ye ino arti ninawi an alik ariyak o nduk nogo mena yogondak mena eri nige gari nogo ti yi mbanago ya tengen yo ndogo erone pui. Togop kwendi nirampe lek purak niniki lek pariak. Togoti te o bara ni pura kwendi ni pui awo. Kwendi ambi ambi maluk ari nige ambi me lek purak. Ni nogo kuni ina tengena bo wan on ni pogo te tapa yogondak. Ikin pro wulaga ambir anurati wulogwe ambi wulogwe ambi ira diru mamuguya ata tati ap anggoga ndi wulogwe tati unu we nogo apir ino gun omba nani poi nor. Togom omba nani pote ta nogo wa nir, yo, ni pote ta nogo wa ira akumi me nir ine ruang ndi mbu nogo ira akumi Ande ke mendek nogo nen ma ine ginora nogo nen ma lek pui nir. Ye, ira akumi mena ira akumi yime mendek nogo, Papua mendek nogo yogondak tore ninawi ninalik ariyak nduk kano wari nogo ti yi ine be na tengen ndak ndak. Ndi on witi ya ndak ndak. Ndi nena time wulogwe mbuluwe ti nogo minu wi tor. Togoti lek pakwe. Ira akumi ti nogo lek pu, ita mpe ti lek purak nir. Ira akumi yogondak nen o ye. Ati ati nin we ti mena wi meke, ninawi ninalik ariyak nduk wi meke ti ya ti mba kwi ti nira ira akumi o Papua mendek nir uno gendor. Kwendi ata ira akumi ndo ti nen o ye ak yun wi. Togop kwi ti mena ina tengen lek puwi ti kwe maluk amaluk wulaga ya e enengile kaboge inu mbanani puwi ti ambi ti wulogwe ti lek purak. Yo, kir akumi Papua mendek nir Lani wene an Lani wene ari mendek kir ambi ta ti ndi bune aba kinore logo yororak kenok ti kinore logo yorora ndor. Yogondak i bwari ngambe Ande ge Facebook Ande pege ya YouTube Ande pege Ande ge ya. Togop kenok ti kar nogo abu lek purak. An ninom wim girak pati nge ari nagin. An ina nondu ge kegarik. Ti mbakeriyak. Ambi wandak ne kir apir lek pot mena kin kimbar nu ge kwegan kege. Nogo ti ira akumi mondok kwanen an mendek mena. Inaniken wawak ndi e te abe kendak yo niruwak togop mbar nu ge ke kwi. Ndi ambi wu kanggwe o mbigine nuara ambi ti time. Yo, togoti ti abu ira akumi ira ndo o ye onde o er ware eri nu yo ore wu kanggwe ti eru ware ti onege. Ti niro a limene mondok kaya dia onege. Mondok kaya dia onege wani wandak we iru lo we Ande ken inom inom wim nir ninawi aliyando alik ariyak nduk ne mba nino we ti ine iginorak agarik ti. Abok inogo mba nogo koni puwi ti an we nawor wandak wulaga kandega kolaga kandega. Yogondak togoti YouTube ra kanda una kenok ti abu mage. An wulogwe an wene ari arigir Ande ken ti naruk kenok yok. Kiniki nggale waruak nduk. Yo, an nene kiniki nggale wake kir ti rogop ariyak mage ka ekwi. Ti maluk ekwi an mbak. Nduk ari mendek. Ir Ande ken ni eger omban. Kir Ande ken ti eger ti lek purak. Togoti kinugur worak omba iwi nok. Ti kinogo ti abu kir eger lek purak mban. Ki lek polo motik o yi ya i ninugur wa magara paga nunggo barigin. Nir Ande ken ki wutir o. Ata nir bamban ki orak tibir o. Wata woka nogo yime o internet pani puwere. Ti garat we Papua enegen kande mba Indonesia enegen kande mba roko ni kinegen ku wilek. Ti onde me ima apir mena Indonesia ege, Amerika ege. O yi onde ota apir na ninegen ku wime. Togoti ino wa ye ambi ngulogwe. Toti yi igo ambi wi ambi negin we kondole werate mene ya e men bulu ko ne gai wendak ni obido ne wi nit obido ne wi ti ya ni mendi ata abu tobenak, abu time mondok kuranak, abu inayun warak mondok atingen, mondok ki yora mage. Toti nige nago loner aap nggi wen ongge ti kuro benak loner, mondok undi wakariak, ti bra mondok iyak op o imo nige nogo yora lek, ti bra op ti nenogo ndu ya inogo te we kira ni apikin eningorak yuwandak nogo te we irin ine gino rano aap wi nenume o. Iri na mendete we apirun ge yuwandak yuwandak ma teknologi ni. Iri nota abu mondok canggih, mereka pakai canggih toti. Mereka ir ti me o ya gara ya gara ya un o garik. Nambi yo ya un ge nambi mena wena un ge ambi o tati rop ti irta bunen. Ira mena tuan ndi mbunen ne baka me mbo yogonom re. Abu o yime un wi ora ya un wi ora. Ndi ir no menen ita ir no nen o nir ya kone mbum ya ne ya ne brona pumora kinoti ane rati ndagi nari norak. Toti ti apo gere ne nundor. Yo, i toti ndi iri na mbum warak. Iri na jum ti abok mena warak. Toti me yi me ata andi kena mayo wega abok endak. Noti ir ti apir o wonageti. Ti ir iya andor. Ndi nir akumi o Papua mende yuwandak irulu wen ken o warak ir iya ti o ir Papua inenu. Mayo gege no imengurak. Nena tati niyo ogom gorak tati, no ogom gorak tati, mena alu me ogom gorak tati, e puro ogom gorak tati ti iti titi iran de kenun wete eno ma wini panggwe titi. Yo. Ti mbum panggwe yura kino ti ni mbum legare nir namde lek ndor. Bumangen yura ko bumangen nir no abe lek ndor. Yuwandak ta abu ambire bire rogon we no banare nen. Ti baga luk ninom akumi iya wati nonoma kora ga ndor. Yo, tor to mendi an we yuwandak wone imba kati ror. Iru lo we yuwandak te we iru lo we ndi ken ti nena abu ror kumara tobon we o me. Ata yuwandak Facebook paga ulu we an akumi Papua mende yuwandak ulu we mbulu wati ulu we mbulu an orel wanda ndaga. Ata ina ulu wanda ndaga ne ni nuwel wanda ndaga yuwandak kira ringa YouTube paga wan wo ni puwiti ulu we ande ken wan wo arati na tingen wan wo ni puwiti awu kinikile punuk ni pakariak. Yo, kinikile punuk ni pakariak. Ino mber iro webe wo yaren. Ye ula kambe ai tati inugur banagar ayin le garer. Ata we tati ulu we an ken we inon nogo na ata nogo amena tati mayu ni apaga ata men yu ni apaga nogo me o mena. Kungkum ngano rai kanatik enogo kari ai nir mena kugur mbana gime kogora mega ni nogo ti yigi non ke mengenda kago pigi nakwe pigi nogo wanogo mene ginora mambi me mambi ai kweno. Ambi tikini tiari ro wati kini aniken le purak me anu ne yuwandak kari ti rati. Kiru logwe ti o titi. Yuwandak we, an yuwandak gini an yawak, an wak me nogo mbanak mbana ko ero ni pige ya niruwak. Kwa wi niruwa. Tombari nege. Titi, abu, o mondok kairi un ge. O yime, yumiri kom gora yo, nir akumi om gora yo. Time, iyabe yo, yi mena. Yime, eringgala mbu, nggen uyabe yo. Toko ti ero ni purak, ti o mondok kwa. Koga yuwandak ti we nirwe. Ye tira ero ware kule. Ti ege time we, nena ambinini ki ambe ko mbunuk. Uyabe ni pum ya laga. Toti inom bakale lone we. Toti ni po ta paga. Ulu wen ken waren. Enagam bunya me. Yo no wena orwa. Kinonogo. Wera alom bigan dike ka men yogo mbe keno. Kino ti abu ulu wero ti mbana ni pige lone. Kino eningawa ni pige ti. Ya. Ti gara abu. O inogo yarero. Ulu weno yareme. Pigin ya biura nibo. Yirwo yi inogo nebe yo. Tor. Ina tengen kine ro bi wen or. Tome. Ti mbana kir. Ulu we kir ti ero wote gara YouTube ko te non. Ata mena. Yuwandak Facebook paga wan one pegande non. Te abu kina abu kini kim lip nuk ne paria. Tonde we anu ne yuwandak yuramba kina nde ulu we iraku mena yambiu no ware non. Ulu we mena yuma buru no ware non. Ulu we tima piru no ware no obok. Ulu we te tati kinugur worak wi inok te kirege te abu kinugur te wan one polok nege te abu tati kino malok igak. Mene igak te abu kinikili punuk ne paria. Yo, an wone te yure gara, ya ya gara, tino tiro. Ulu we girak me bo pom nde yunda no relo no na mena, ti yunda YouTube ra ndang no. Ndi nene Facebook paga, yime Instagram paga, amban oni pini gande no. Eno te abu kinikili punuk, ani pin birai paga, tino barigin. Tombar no ne paria o, nirin ne inora kwa me. Enogo nen ti iginorogo war kwak. O ya ai unu wi. Ino ti ro ni togo me pi inabura, ulu wena pi inabura. Toti nago no wa er kwanduk an wone ti wona, kinaona. Wa wa wa.